आए ल्या, न्यू कह था मन्ने वार हो, मेरी त्यारी कर दिए, तगाजे जाऊं सूं। आए देखे, ए बूढ़े का इतना भी सुख नहीं, ले बटण बंद करके। पाणी भरूं थी, खाली चाल है। मैं तो है ना बेबे कती खा ली। एक बै नै इसने ड्यूटी पर जा लेण दे, फेर देखूंगी के दाण्या ने के अधरंग लाग रहा है। एक हाथ तो ठीक सै, उसतै तो बटण तो बंद कर सकै है। जा लेण दे उसने, जब देखूंगी। जिस दिन है ना छुट्टी काट के जा ना, मेरा तो इतना जी दुखी हो है। फौज की भी नौकरी के हो है, लुगाई आधी रांड हो है। मेरा तो बेबे कती इसका ना घालण नै जी नहीं करता, पर के करां, पेट कटा है, भरण ताईं बेबे करना ही पड़ेगा। मेरा भाई, मेरा भाई, भाई गया भाई, हुक्का मारा था, हुक्का भाई गया भाई, मेरा भाई, मेरा भाई। ओ बाबू, पाणी आ रह्या, तू मोटर तो संभाल ले भाई, खटका तो बंद कर सकै था। वो कमाया था, वो कमाया मैंने। चला तो राखी सै मन्ने, चला कै मैं चली गई गोबर गेरण। वा चालती रहैगी, खाली चाल री थी, खटका दाब दे। के करी तो बाबू है? कुछ ना कह री, न्यू कहूं थी मखां पाणी आ रह्या है। पाणी, फिर यू पाणी भरेगा, बावली लुगाई तू? बस मैं कहूं थी, मैं तो इसने ना, ना। इसने ना कहूं थी भरण की। मन्ने अपणी लिए त्यारी कर, मेरे जूते ठा दे। अर है ना, सुण ले मेरी बात है। बस बाबू, बस, राल पड़ै है बाबू के। नौकरी है, हाँ। काम मूंधा पड़ जाओ चाहे। मेरा बाबू की संभाल पहले है। ना, कती पूरी करूंगी। अर कमती हो ना तो काम वाला ला दूंगा मैं। ना, काम की के जरूरत है, मैं रही, मैं अपणे आप संभाल लूंगी बाबू ने। हाँ, बता दिए। हाँ, जा तू। भाई, तेरा भाई, तेरा हाँ, जाऊंगा बाबू, मैं जाऊंगा। हाँ, हाँ। और सेवा पाणी या फुल करेगी तेरी। हाँ, हाँ। जूते ल्या दे मेरे। ल्याऊं सूं। आप करेगी या सेवा पाणी, हैं, फोन पर बेरा लेता रहूंगा मैं। टेंशन ना ले तू क्याहें की भी, हैं? ला जूते। ले। ये लत्ते तो बदल ले, कुर्ता वो ही पहन रहा। ना, सफर सै, तन्ने बेरा नी है, जागा उड़ै दुखी हो जागा, अपणा आराम करके जागा कती न्यू खुल्ले खुल्ले लत्यां तै। ठीक सै। अर देखे, के कही है मन्ने, ध्यान राख लिए। ना बाबू, तेरी पूरी सेवा पाणी करूंगी, मैं भी तेरा बेटा ही हूँ। हाँ। देख ले, मेरा पेटा भर ग्या है जब तू न्यू कह है। हाँ, ले जाऊंगा। देखिए कितनी चिंता है। फिर बाबू जब बता बोल्या करै। अच्छा बाबू, आशीर्वाद दे दे। ठीक सै। देखे। आराम तै जाइए। हाँ, ठीक सै। ए गया, ईब बताऊंगी बूढ़े ने। बूढ़े, एक हाथ तो तेरा ठीक सै, एक का कट रह्या होगा। मैं मोटर चला के गई, खटका नी तेरे तै दब्या, वो पाणी कितना खाली चाल गया। सारी तो उसकी तनख्वाह लगा दे है दवाइयां में। हाँ, और इतने ये टेट में देखूंगी। रो ले, कोई ना सुणे। कड़ियां में कड़ जा, इतने आसमान कोई देखणिया कोन्या, जो देखणिया था ना, वो जा लिया। अरे सोफे नै करैगा खराब, तलै पड़ ले, कई कुर्सी पड़ ले। अरे मूता भी इस पे। ले बूढ़े, गोली ले ले। अर ये गोली है। आज पाच्छै तेरी गोली नहीं लाऊंगी, ये खत्म कर ले। ठीक है? मैं ना दूं ये गोली गाली, यो गिलास रह्या, यो पाणी रह्या, ले ले। मन्ने ना चाहिए तेरा आशीर्वाद, ठीक है? अरे बेटे, नहीं दे लिया करे। जब यो कट्या पड़ा है, एक हाथ है, एक बात है, ठीक सै। आओ कोए, आओ कोए, आओ। मूत लिकड़ गया, मूत लिकड़ गया, मूत लिकड़ गया। अरे, अरे, मूत लिकड़ गया, मूत। अरे, अरे। मूत लिकड़ गया, मूत लिकड़ गया, मूत लिकड़ गया। देखे, ये भाई क्यों इसने तो खाट में मूत दिया। तन्ने तो खाट का नाश कर दिया ना। बेटी। मूतण की बी असर को लिया। क्यों फोड़ रखे तूने? तेरे तलै कट्टा गेरूंगी। बस की। ईब आई मैं। बस की बात कोन्या बेटी। चल उठ, कट्टा गेरूंगी। जो बात बणाएगी, तो सब कहणा छुड़ा देगा। अर बेटा आंदे उस आगै इशारा तै बता देगा, बूढ़े नहीं बूढ़े। ए बेटी, न्यू क्यों करै बेटी, मैं दुखी घणा हो गया बेटी। फिर बुढ़ापे में दुखी होया करे, सुखी कौण होया करे? बुढ़ापा फिर के नै कहैं? के करूं बेटी? ए बेटी। खाती हाण तू न्यू ना कहै के मैं दुखी हो गया, धड़ी पक्का खा जा अर मूतै तू खाट में। ए बेटी, के करूं ए बेटी? बेटी। भूख लागै, भूख लागै रे बेटी, भूख लागै रे बेटी। मैं, बेटी, ले, या रोटी खा ले उठ के नै, ठीक सै। खा लूंगा। हाँ, मन्ने इतना टाइम कोनी अक टूक तोड़ के तेरे मुंह में दूंगी। खा लूंगा। अरे यो कट्टा भी आला कर दिया के? खा लूंगा। हाँ, उठ लेता है। बस की कोन्या बेटी। हाँ, न्यू क्यूकर खा सता तू? अरे, भूख लाग रही। अरे, खाऊंगा। भूख लाग री सै, फेर यो जरा टिक्कड़ रे, साग ना, दूध ना, सीत ना। एक रामू ना। क्यूकर चाबेगा तू? वो घर जा, वो घर जा। नून गेल जा सै वैसे, पर के थारे कुछ सै कोन्या, आए रेखा। खा लूंगा बेटी, खा लूंगा। ए रेखा। हाँ, खा लूंगा बेटा। हाँ बे। आए, देखिए ए, बासी टिक्कड़ जळ्या फळ्या, अर देखियो कती बास यो। ए, मैं सा ही ले जाती, मका ले एक आधा काम कर ले, मका फेर ले जाइए। यो बाबू ए ठा कै खाण लाग गया बेबे। ठा कै के वही मठा ले आया। धरी तो मन्नै ए थी, मका ले न्यूं जा जब ले जाइए। मन्नै के बेरा था ठा कै खाण लाग जागा। अर देख कती, आए, बड़बड़ उठाइयो, तै यो गल जागा कती। आए, बदलूं तो न्यरे सूं, मूत दे बेबे। के बदला बेबे, तू देख कती सारा आल्ला होया पड़्या सै। ना, ईं बदल कै ना जब गई थी, बे हमनै के भूंडा लागै, ईंका बेटा भी महीने में 40,000 पहुंचावै है। देख ए, गोलियां के कती पोटले बांध बांध ल्यावां। देखे, कती सुहावै कोन्या, पैर ला ले तू, आपां आल्ला होत्ते के मिनट सुहा जाएगा? जब भी रसोई में जा रही थी मैं, अर तो इतनी हाण में फेर मूत दिया, ईब बदल दूंगी बेबे। आए, के छोटे छोटे पजामे में रबड़ घाल ले। ना ठीक सै बेबे, नी वे करणी पड़ेगी। ठीक है, बे बदल दे बार बार मैं। ना। देखिए, बुड्ढा हमनै भी होणा सै। यो कुदरत का रूल है, हम बुड्ढे की सेवा करांगे तो हमारी भी हो जाएगी। अर बेबे, हम ना करांगे, देख, दुनिया बुराई देवेगी। इधर बड़े बड़े के बेरा कूण आ जा फेटण, आए बास आवेगी तो तन्नै सौ सुणावेंगे। आए, एक बार बेटा भी कह था, अक ले नौकर ला दूं मैं, ला दूं। अर तो मैं बोली, मैं कहा, मैं किस काम आऊंगी? जब हम सेवा ना करेंगे तो पैदा करे का के सहारा होया? ले, वो बात तो ठीक सै बेबे, अर ना तेरे तै संगवाया जाता, नौकर भी लाणा पड़ जा। ना बे, आपणे नै संगवाऊं मैं, मैं तो खूब सेवा करूँ, ठोड़ का फ्रीज भरया, जा कै देख आ तू। देख ले बेबे, यो कुदरत का रूल है, आज जो तन्नै करी ना, वो तेरी गेल्यां तैयार हो जाएगा। तू कोई क्या भी हो करना, आई थी? डेगरे डेगरा तैयार सै। के काम आई थी तू? आए, मैं के करण आई थी, गितवाड़ा संभालण जा थी। अच्छा। मैं तेरा समरवा दूं, तू माड़ा हाथ घलवा दे मेरे गितवाड़े में। ए बे, मैं तो बूढ़े नै छोड़ कै एक मिनट भी ना जाऊं, मन्नै तो यो पहले अर गितवाड़ा पाच्छै। ना बे, तो मैं ना ले जाऊं। हाँ। अरे जीजी, इसनै तो गेर दे, अरे रोटी दे, इसनै सत्रे डाला, गोलियां गालियां बणा दिया कर बड्डे आदमी ताईं। जो कहै ना, वो कती मिनट पहले त्यार सै बेबे। ना, फेर ठीक सै जीजी। अर मन्नै बदल कै दे, देखे, कती यो आल्ला पड़्या सै। हाँ, मन्नै के बेरा अक ले तो ठा कै खा लेगा। अच्छा बेबे, चलूं। ठीक सै बेबे। बे, मेरे पै तो देख्या नहीं जान्दा। ए बे, के करै, भगवान जुकर राखै न्यू रहणा पड़ै है। चा बणा दे, चा। तू नीचे नै हाथ कर ले। चा बणा दे, चा बणा दे! अच्छी धार काढ कै ल्याया करै, गोबर गेर कै आया करै? ले पकड़, इननै खा ले। अर को आवाज मत दिखाया करै। ना, कोन्या दिखाऊं। कोन्या दिखाऊं। कोन्या दिखाऊं। बड़ा मेरे तो सारी आला माटी पीटेगा। ना, कोन्या। हाँ, अर इब के ली गोली खत्म होते एक तीसरी एक नहीं मंगाऊं, ठीक है? अर थोड़ा हांड फिर ले, वर्जिश कर लिया कर थोड़ी बहुत, पड़ा रहै। उठा कोन्या जांदा, कोई चाल ना। तू दड़ी खा ले, हैं, अर बोल्या ना जाता तेरे तै। एक ही डोबरा नै भी खून खा राख्या है। अर यो तो इसके पापा का ही है। हाँ, हेलो। हाँ, ठीक सूं मैं तो। हाँ, बाबू भी ठीक सै। हाँ, रोटी तो उस तै खाई ना गई, अर दळिया धर राख्या मन्नै, सीळा होवै ना। सही सुथरी तरियां संगवा संगू कै रही, जब गोलियां धरया था। चिंता ना करया करै, उड़ै दूर बैठा भी तू चिंता करण लाग रहा, अरे मैं रही रे ना। ल्या दे काऊं गोलियां मैं, घणा सीला हो जाएगा। ले बाबू, गोलियां खा ले। भूखा मरूं बेटा। अच्छा। भूखा हूँ। बाबू की आवाज सुना दिया, सुन लाग रही रे। रोंदा कोन्या, ये तो बाबू घर आ गया। जाता है ना, इसका दिमाग खराब हो रहा है। ईब धर दे तू। हाँ, ठीक से। रुपये पहुंचा दिए, 40,000। अच्छा, 40 के जा तू 50 पहुंचा दे। बाबू ठीक रहे वैसे। ठीक से, तैं धर दे तैं। जाए रोए के तेरे घणी आग लाग री थी के? हैं? करा हो तने? बेटा मेरा, माँ मारा। तो बात के मैं तेरा टेटवा दाब दूंगी, समझ गया? मैं बात करूंगा। बात करेगा। एक खाने गोलियां तो उतने मैं खवाऊंगी, अर उठ के ने वर्जिश कर लिया करे। तेरे बेटे ने 40,000 रुपये पहुंचाए, पर कती एक नहीं दूं। रुपये बचाऊंगी अर वर्जिश करया करे, उस ता फर्क लाग जाएगा। ठीक है? पेंडा भी ना छुटता जाए रोए ते। हाँ, अर ल्या दिखे मने, यो पजामा पहर ले तकाजे ते, अर चल तने बाहर गेर का आऊंगी। मन कही ना, बाहर गेर का आऊंगी, सारी तनखा ने गेल गेल लवावे से तू, ठीक से ना, अर उड़े बैठ के ने, अर अपने भीख मांग लीजिए। तावला खड़ा हो, ये पजामा पहन, हाँ, देर लग रही रे मेरी ने। ले, बदल लिए के भी डंगड़े। साली तने ना लोला ने कती नहीं छोड़ता हूँ, तने सीम ता बाहर काढ का आऊंगी। दवाइयां के रुपये कोन्या, समझ गया? अरे यो खर्चा मेरे ता कोन्या पूरा पट्टै, तने बास ठा दी मेरे घर में। ना, आड़े नहीं, खड़े हो ले। उड़े ना भीख मांगेगा, किमे 10 रुपये मेरे घर में भी आवेंगे। ठीक से। तो खड़ा हो ले। अरे बेटी, बेटी, भूखा रहूं, मान ले। सारी तनख्वाह का आग लगवा दे, तू कितना खर्चे लिकड़ेंगे, आगे खर्चे भी पता है। आए, गोडा तो फूट गया इसका। खड़ा हो ले। हाँ, फूटन दे, चल। मेरे लेखा तो कितना मर गए। खड़ा हो ले। उठेगा तू। खड़ा। ये ना बराबर जिक्र में ये तू। चल, चल। तू थोड़ा पढ़ ले। चल। इसी जगह गेर का आऊंगी। और कुएं में गेर दूंगी तो फिर खाना कित्ता होगा? पहले तो मैं तीन सीमा बाहर गेर का आऊंगी। ए, क्या ना तना कोई गाम का पिछाण ले। चल। मारेगी मम्मा, देख। तावलो, तावलो, डंग टेक ले। कुछ ना हो रहा तेरा, चल। अरे माँ, रे रे माटी कर दी मेरी। तो ही मुंह ना चल, अड़े पड़ जा, चुराहे पे। अरे करेंगे, अरे माँ। तो पड़ जा अड़े। ना कर दिया, ना, ना रख दी। अरे ले, बढ़िया तरिया, न्यू रोक रोक कर, न्यू कर कर के भीख मांगिए, ठीक से ना? हाँ। ए, ईब चाहे मरो, चाहे जीवो, मेरा पेंडा छुट गया। अरे बेटा रे, कित गया तू? रे रे माटी कर दी मेरी रे। भाभी। आए सुदेश, इतना मुंह बाबू ऊपर बैठी गया। से तू। देख, कल दवाई ले आई थी, ये दवाई भी पूरी ना ली, खाट खाली होगी म्हारी तो, कुछ नहीं रहा म्हारे ते। मेरे तो समझ में ना, कित जा था मेरा बाबू। बेरा ना, मैं तो खेतवाड़े में गई थी, आई जब कुछ भी नहीं पाया घर में। हाय, मेरे ते बेटी न्यू कहा थी, नाना देखूंगी, नाना देखूंगी, निकम्मी ने डटणे ना दी। आड़े भी ना पाए, कित गया तेरा नाना, तेरे कर्मा में कोन्या बेटी। कित्ता देखेगी, मना तो सारे कहे ढूंढ लिया, कती कित्ता भी नी पाया। और गांव में रेल फिरवा दी, कोई बता देगा तो लाख रुपये दूंगी उसने, हमारे बुढ़े को ल्याके दे दियो। मेरे भाई तो बता दी? हाय, भाई ता क्यों कर बता दूं, इतणी दूर सोच करे, ड्यूटी छोड़ के आवे। वो तो बावली सोच करया करे। बेटा सऊ का, अर मैं करूंगी फोन। ना सुदेश, इतनी दूर बैठे ते नी करया करे, चिंता होवे, एकदम भागदौड़ में आवे, ठीक है? अरे तू तो अच्छी बात कर री से। ओड़ बात, बाप खुया, कोई छोटी मोटा खिलौणा ना खुया। ये मैंने रेल फिरवा रखी है। एक बार तो मेरे भाई तो बताती है ना, तू क्या ता घबराव से? आए, घबराऊं क्यूं ना, नौकरी में डांगर जाएंगे, डांगर। ये बावली बात मत करे तू। मन्ने पाना डटा जावे। मैं तो जान सूं, ते फेर चा पीती ना, तेरा पाणी पीती। ननद, चाह पाणी क्यों ना, चाह बनाऊंगी, रोटी खा, पाणी पी। न्यू क्यों कर जाएगी, घर खाली हो रहा, मन्ने भी खान ना होवे। तू बावली से, मेरा बाप नी पाया आगे। ए माँ तो मरे रही थी, मेरे भाई तो बताई ना, मेरे तो बताई ना, तू किसी लुगाई हुई, क्यों कर पाणी भावगा मन्ने? फिर मन्ने भी तो ये घर खाना आवे, तू होगी ते किमे तो वो हो जाएगा, सहारा मिल लेगा। ना फिर मैं ना डटूं भी एक मिनट भी, मैं तो उसने भी तेरे बहनोई न खंदाऊंगी। अर कित तो मैं भी देखूंगी। एक मिनट भी ना डटूं मैं तो। चले छोरी। ए मम्मी, नाना तो फेट के चालेंगे। देखिए सुदेश, छोरी भी नाना ने फेटण आई थी, कित्ता फेटावा नाना ने? अरे मैं तो आपने बाबू ने फेटन आई थी, या छोरी नाना नाना कर री थी, कितन का टाइम था मन्नै। अर तू किसी लुगाई होई, चाल बेटी, फेट लिया नाना तो। बेरा ना कित मरता होगा भूखा पाना। अरे बाबू तो मैं ठीक ना था पास। क्यों कर लेके जा तू घर ते? कट्या कलेश, मने के वो सुहा रया था, अर नणद तै भी फंड रचा दिए, उसका भी जचगी। छुट्टा पड़ा है। भैया, भैया। भला करा भगवान। बोली जा थोड़ा कुछ। अरे बेटी, अब याद है बेटी, भला करा भगवान। मेरी बहन मासी करी। भैया गए थे। बेटी, भैया गए थे। हाँ। ये भगवान है, देख दुनिया के चाले। ये माँ, ताऊ, तेरा बालक कोन्या है? बेटी, सारी चीज, हाँ। हाय, जोड़ जोड़ न्यू करे थे, हे भगवान। हाँ, बाकी बात सै। बता, डूब कै मर जाओ, मैं के बाप ना बनेंगे। कीड़े पड़ियो, उनका बीज मिटना का है। जिस ढेड नै यू बैठाया सै, ओ गंजो। अरे, कीड़े ना बेटी, कीड़े ना बेटी। हाय, देख। बेटे, फिर आड़े गेर दिया, फेर बी उनकै कीड़े ना पड़े। इसे इस्यां कै तो है ना, प्लास्टिक के पड़ें। प्लास्टिक के। रोवै ना। हाय बता, के करूं? ओहो, जाणना पछाणना, ना सुथरी तरियां बोलता यो। रोवै ना, रोवै ना। हे भगवान, आज कालजा खड़ा हो गया बूढ़े न देख के। हे भगवान। हाय। ओ, जा तो नहीं हो जा। ले बे, दे दे बेटा। भला होगा। मांगने वाले का भी। भला मेरा भगवान तेरा बेटा। हैं? ये तो कुलदीप का बाबू लाग्या मन्ने। ताऊ, न्यू कर। हाँ। बताओ। हैं? हाँ, हाँ। कुलदीप तो मेरा ढब्बी था। ले करां कुलदीप तेरा फोन। अरे ढेड नहीं है, पाल पोस के तेरे माँ बाप ने इतना, तू फौज में लवा दिया। ले, अब मैं कुलदीप तेरा फोन करूँ सूं। अरे दे बेटा, पागल दुखी हो गया कभी। हेलो, अरे कुलदीप है? अरे तेरा बाबू, अरे रोड पे पड़्या, बहादुरगढ़ आले में, बुरा हाल हो रहा, खून खान लाग रहे हैं, अर भीख मांगण लाग रहे हैं, जो भी आवै आते जाते। अरे नहीं, पाल पोस के तम इतने बड्डे करे थे, चाले कर दिए भाई। हाँ, के कहै? मेरा बाबू कोनी? ले, मैं भाई, वीडियो कॉल भेजूंगा तेरे धोरे, ये फोटो तार के भेजूं हूँ तेरे धोरे। ले भाई कुलदीप, भेज दिया तेरे पे, देख लिए तेरा बाप सै और कौन है। ठीक सै। ए, मैं ले जाऊँ तेरे बाबू ने? ठीक है भाई। हाँ, के कहै, एक घंटा लागैगा मेरा आने का? ठीक सै, मैं एक घंटा आड़े सूं, इब छोड़ के भी नहीं जा सकता। और मैं ले जाऊँ अकेला, तो फिर थारे घर कां नै बेरा लाग गया, तो वो मन्ने ताने कसैंगे। ठीक सै, तो आ जा जल्दी। ताऊ, मन्ने एक बात बता तू। हाँ। आड़े कौन छोड़ के गया तन्ने? हैं? बाबू, बाबू। ये बता भाई, ताऊ की बोली समझ में नहीं आती मेरा, के कह सै के ना। न्यू मनाओ है। यो तेरा बाबू सै के? मेरा तो कोन्या, मेरा ढब्बी का बाबू सै, मन्ने पछाण लिया। अच्छा। मजाक आड़े का। मखा न्यू तो तम तो ना छोड़ो। अरे, बैठ्या था, जब तो बूझ ली मन्ने तो। फोन कर रखा है इसके छोरे धोरे, फौज में लाग रहा है। अरे, ये तो बेचारे ताऊ कति न्यू आंसू मनाओ है। नहीं। फिर ले चालो नै घरां। कौन हो रहा सै? बिन्नू का गा, सो माओ गाओ। फिर सारी बूझैगा ना इसतै आ कै। फोन कर दिया इनके घरां? तू अपने आप लिकड़्या, हैं? हाँ, फोन कर रखा है इसके छोरे धोरे मन्ने। अच्छा, फिर हाँ। ठीक सै तो। ठीक सै। मेरे तो समझ में नहीं आई, के कहै, बहू बहू करे सै, हैं? अरे। भाई, तू समझ ले भाई, ओहो। तू आ गया तू। ये तो आ गया भाई, मेरा बाबू है ये तो। बाबू। और देख ले भाई, देख के पुराना ट्यूर कितने बाबू की, ये तू बूझ ले भाई। रोवै ना, रो ना, किसने छोड़ा तू आड़े? बहू, बहू, बहू कहै। तू न्यू कर, मेरा उसमें कागज सै। ले, ले, लिख के बता मन्ने। बहू, बहू कहै तू तो। चाले पाड़ दिए। मखा भाई, तेरा भला हो, तू आड़े लिया आया। अरे ये पीसे न्यू क्यूकर पड़े हैं? अरे ये ना, ना तो पिछाण हुआ तेरा बाबू। मन्ने भी चलते न दो रुपये दिए। मेरी बहू, मेरी बहू। फिर मैं आगे लिकड़ लिया था, मैंने देखा, अरे, ये तो कुलदीप का बाबू है। बस तू घणा ना कह भाई, मैं बस नस पाट गी मेरी। मेरा बाबू ने एक बार ठवा दे तू। चल। और तू गाड़ी में बठवा दे एक बार। चल। बाबू चिंता ना करे, तेरा बेटा आ गया। हाँ, तू रो ना, रो ना बाबू, रो ना। रुक भाई, रुक। हाँ। रुका है। ना। चल, खड़ा हो जा। उड़े गाड़ी खड़ी है, मैं आप ले जांगा मेरा बाबू ने। जा भाई, भला हो तेरा, भगवान भाई। मेरा बाबू ने कानून डांट दिया। चल बाबू। रो ना, रो ना। बाबू, चुप रहिए, आड़े बैठ जा। एक बार मैं भीतर बात कर आऊं। आ जा, आड़े बैठ जा। गोडे फूट रहे, लहू भी लाग रहे तेरा पजामा के। डट जा। आई देखो लोगो तै। सासू ना सुसरा, घर लागे सुथरा। मेरे तो कत्ती मौज हो रही है, जी सा आ रहा है। आए वो सपना वाला गाना मन्ने बहुत बढ़िया लगा, गा के देखूं, मन्ने नाचना ना आवे। मार, क्यूकर है, मैं तो भूल गई भी। क्या याद? म्हारी गाल में एक पटोला तू, हाय हाय मर जा, करे रोला क्यों? के बात, के माँ पटोले सटोले हो रहे हैं, पूरी राजी हो रही है। आए फेर, सारा काम कर लिया, तू न्यू क्यूकर आ गया? मैं तो मखा बाबू ने मिलता चला जाऊंगा, चंडीगढ़ आ गई मेरी ड्यूटी, एक रात जाऊंगा। बाबू कित सै, भीतर बाहर है? बाबू कोन्या, वो तो तड़के का लिकड़ के जा रहा है, बेरा ना कित जा रहा है। और फिर तन्ने संभाला? तड़के लिकड़ के जा रहा है। वो तो न्यू कहीं पे चला जा, दो दिन पहले भी जा रहा था, फिर अपने आप आ गया। सही कहवै है? कति सही कहूँ हूँ। सच्ची कहवै है? और होक्का पानी पीन जा रहा होगा, शाम तक आ लेगा। होक्का पानी तो उसका बंद कर रखा है डॉक्टर ने, लकुआ लग गया। और मैं मन्ने इतनी बढ़िया वर्जिश करवाई है, दिन रात कर दिया उसके ऊपर, तेरे बाबू के ऊपर। अच्छा। कति न्यू, इब तो बढ़िया तरिया चालै है। और सुबह लिकड़ा है? सुबह लिकड़ा है। कति सही कह रही, कति है? सच्ची यार, तेरे तो के। अरे मारी, अरे मारी। डट जा तू मेरी सासू की, डट जा। आए, यो न्यू अचानक आया क्यूकर? और फिर मेरे मार के क्यों गया यो? और कित गया है इबी यो? मन्ने तो न्यू भी ना बेरा। आए, यो तो इसका बाबू आवे है। यो तो ले आया इसने, कित तै ले आया है? बाबू। बाबू, कित चला गया था तू? तू आड़े बैठ जा बाबू एक बार। आ तो बाबू, तो क्या कर जा रहा है? बिना ए बताए चला गया। ये ना भाई। फालतू बोलै है। ना मारै भाई, भाई ना मारै। पढ़। क्या हो गया? ये खरीज देख। भाई ना। अरे हरामजादी, मेरी सासू की, कुत्ती औरत तू। मैं तो उड़ै इतनी तनख्वाह लूं मैं सरकार का, मसा दामरा और यू भीख मांगै 2-2 रुपया ने। मेरी सासू की, देख यू के रख रखा है। तेरी बहन मैं घर से निकाला और मन्ने 10 दिन हो लिए। पढ़ लिया। हाँ, मन्ने ना काढ़ा, पर झूठ बोलै। आयो, मैं तो, अरे, मार, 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 अरे मत मार, अरे मत मार, अरे मत मार, अरे मत मार। इब मेरी बेबे धोरै फोन करूंगा। अरे, तेरी हालत लगानी है। इस घर में तेरी जगह नी है। बहनचोद हरामजादी कुत्ती। तो यह कैसे चढ़ा रही? मैं बताऊंगा तो, बाबू तू चिंता ना कर। ना मार। सब का सब बाबू, ये तो इसकी बाबत में, या मन्ने राखनी नहीं। ना मार, भाई। इसकी कोई जगह नहीं आड़े। ना भाई, ना भाई। हेलो, हाँ बेबे, हाँ मैं कुलदीप बोलूं। हाँ मन्ने बेरा लग गया। फोन ना करे, फोन ना करे, बोल। कति हाथ पर मन्ने बेरा लग गया। हाय, फोन ना करे। हाँ बेबे, न्यू कर। न्यू कर बेबे, चुप। न्यू कर बेबे, तू वही बाज। अच्छा, तू भी दुखी आना है। ये तन्ने सारी बात आड़ै बताऊंगा। तू आ जा टुक, आ जा। ठीक है। तन्ने शर्म भी आवे है? हैं? शर्म भी आ तन्ने? ओ बेशरम लुगाई तू, तन्ने शर्म भी, क्यों गुस्सा दूंगा? क्यों गुस्सा दूंगा? पर तू भीतर बड़ जा, जब काटूंगा तो मेरी बेबे आ जाएगी। भीतर बड़ जा। ये नौकरी नाकरी, इब नौकरी में 14 बडांगर आंडो, नौकरी मन्ने करनी नहीं, मैं अपने बाप की सेवा करूंगा। अपने खूड्डा में कर लूंगा गुजारा। भाई। आगी बेबे? आगी। बाबू? बाबू आड़े है, आराम तै लोट्या है भीतर। तेरी भाभी ने 1 लाख का इनाम धर रखा था ना? अरे, आजा। क्यूकर आया रे बाबू, कित पाया रे? ए, तेरी भाभी ने पूछ ले, इतनी कम मिले। हाँ, दुनिया भाभी। भी कोई ना। कित पाया मेरा बाबू? साची बता, बता साची कित, बता पाया? सुदेश, मेरे न्यू थी कि यो बूढ़ा है ना, ये घर तै लिकड़ जा ना, मेरा घर सुरग हो जा। मैं इसने देख के कति राजी नहीं थी मैं। ए यार, अपने मेरा राजू कर का है? हाय। मैं आया, मेरे ढब्बी ने फोन करया, अर इसने भीख मांगन ताई रोड पर छोड़ दिया। अर देखे, ए म्हारा बाबू किया दस्या है, ए हाय। देखे, ए खरीज-खरीज झोली में गेर गेर जावां लोग। ओ तो मेरा ढब्बी था। ले, ये तो पूरा पाड़ ले तो खरीज जाता है। उसने ना फोन करया मेरे धोरै, न्यू बोला, "तेरा बाबू हमरा जच्ची कोन्या।" मैं जिब्बे उड़ै आया। अर भाई, माँ जिब के रोवै अर के फंड कर रही। अरे भाई, कती, अरे, ये काका जाओ थारे। इसका का डरनो करे, इब भाभी। तलाक ले। सुदेश, मन्नै माफ कर दे। ना, हाँ बेबे, या मन्नै घर में नी सुहाओगी। इन्नै आड़ै तै गेट आउट कर दे। मैं मरण के कम ना करे, हाँ भाई। मैं इसने देख कर सुदेश देख, बालक बुद्धि थी, मैं आइंदा इसा कदे नहीं करूँ। इबके माफ कर दो मन्नै तुम दो। अच्छा। हाँ, माफ कर दो। बालक बुद्धि थी, तेरा सियानी हो जा। जब थारे घर के ब्याह में सा, तेरे माँ-बाप के गैल तेरी भाभी न्यू करे, तन्नै कितना क अच्छा लगेगा? वैसे मैं समझ गई। घणी ना कर। सुदेश बेबे, मेरे तो होगी गलती। मन्नै या एक आंख नहीं सुहान्ती, तलाक लूंगा। एक बकवा, तलाक बकवा। मैं भाई, तलाक लूंगा। ई बात का फैसला बाबू करेगा, मन्नै नी बेरा। बाबू के समझ में नहीं आती, वो तो लेकर जब बताया, 10 दिन हो लिए बाहर, तेरी लुगाई नै काढ दिया। सुन ले भाभी बात, देख, न्यू कह्या करै, तड़के का खोया साँझ नै घरां आ जा ना, तो खोया ना मानिए, जे तेरी अकल ठिकाणे आ गई हो। मेरी आ गई सुदेश, बस इस सब कुछ ये छोड़ कर। कोए बात ना करा, नौकरी छोड़ूंगा, रे बाप की सेवा करूंगा। भाई रे, इसने भाई रे। कोन्या, इसने ना भाई। भाई, ये के देत, नहीं बात देगी, नहीं बात देगी। नहीं बात, नाश होगा भाई घर का। और बाबू, दे, और मेरा बाबू, बाबू। इब ताईं मर जागा, तेरा काढ दिया था। ठीक ये है। इबके नै माफ कर दे मन्नै, इबके नै माफ कर दे, कदे गलती भाई, कर लो। मेरे कहे तै माफ कर दे, मेरे कहे तै माफ। बाबू धोरै ले जा नै, बाबू धोरै माफी मांगेगी। पाँ पकड़। तन्नै जाण ना मांगूंगा। इसा सुसू की मेरा के जीणा है? बाबू। हाँ बेटा। आई देखिए, कती ये ढह गया। बाबू। हैं? मन्नै माफ कर दे, मन्नै बहुत बार गलती करी बाबू, मन्नै माफ कर दे। ना, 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 ना। बाबू। हाँ। भाई नौकरी तो छोड़ै सै, न्यू कह सै अक अपने बाबू की सेवा करूंगा और इसने छोड़ूंगा। छुटवा दे ना, दिवा दे तलाक। ना, ना बहू, ना, छोड़ा ना बहू, ना, ना। घर बिगड़ देखे। माफ कर दे बाबू मन्नै, मेरे तै गलती होगी, कदे नहीं करूँ इसी गलती। बिगड़ जा बेटी। देखी बेबे, घर बिगड़न की चिंता हो रही सै ना, इसी किसे गैल भी नहीं देखा। ईके पाँ पकड़ ले अर जै यो पुचकार देगा तो रह जाइए घर में। बाबू। अर ना तो, बाबू। माफ कर दे बाबू। माफ कर दे इसने। ना, ना, माफ कर दी बेटी। अब बस यो काम ना करना तो। ना बाबू, कती नहीं, तेरी खूब सेवा करूंगी, कती। ओ बाबू, मन्नै इतना जुल्म करया, जब भी तन्नै माफ कर दी, मैं तेरे पायां की धूल हूँ, ओ बाबू। ये मगरमच्छ के आंसू दिखावै सै। ले बेबे, बड्डा आदमी तो माफ करने का होवै सै। आगे इसी गलती मत कर दिए ना, भाभी। कदे नहीं करूँ सुदेश। आ जा। राम राम बेबे, हाथ जोड़ के सारे बहन भाइयां नै। हमनै यो नाटक न्यू काढ्या है। ए बेबे, मेरे जैसी कोए मत बनियो। अगर आपणे बूढ़े कै हारी-बीमारी हो तो उन्हें ना भिखारी मत बनाइयो। उसने बढ़िया तरियां रोटी पाणी, सेवा पाणी करणी चाहिए, जिसतै आपणा भी अगत सुधरे जी। मेरे जैसी कोई ना हो बेबे। भाई, इसी बहू किसे कै ना आइयो, जिसी मेरै आई सै, बिरान माटी कर दी मेरी तै। अर मैं न्यू कहूँ, जै उस बहू जैसा उसका बेटा होन्ता तो के दशा छिड़ै उस बूढ़े की। मैं तै न्यू कहूँ, इसा बेटा मत होइयो, अच्छा अच्छा करियो भाई, सेवा पाणी करियो, नौकरी जाओ भाड़ में। भाई, बूढ़ा पहले, नौकरी पाछे। अर बेबे, कोई न्यू सोचै, भूंड करके दब जागी, हैं? दब्बै कोन्या। पैताल में कर ले, वा भूंड ऊपर आवेगी। अर एक झूठ बोलेगा, 100 झूठ बोलनी पड़ेंगी। अर सच्चाई ऊपर आकर होगी। अर झूठ बोलना पाप है, सच बराबर तप नहीं। बेबे, अपने चाहे दुखी हो, चाहे सुखी हो, एक बार दुख मान के बैठ जा। आदमी नै कती साच बोलनी चाहिए। आखिर में साच आके रहेगी तो पहले नै बोल दे, उसमें दिक्कत नहीं आओगी। एक बार छो आओगा। आदमी नै साच बोलनी चाहिए। म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम। शेयर का जोटा मारा करो बे।